Tamkhuikahai chithāda tamvākida khalei chilila nana kharing leishitta, kayākha chila tamkhui shiki kapai sangsakmilu kaji hi maikhayā samphang sakkahaiya, kala yangkit akha mayāmeida nganingsakluikida khaleiya, Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Matuimi ngatang khuipai maikhavai vang, ithum saikorana nganingkāda hanphut laa, KL number 158 hi sangrumsa. 148, 147. 158. Saikorana nganingkāda KL number 158 hi sangrumsa. Hanphut laa sāri, ina kha Bible kapā atam la leife. Ina Bible kapā hi Khuirumla Risolan Awungshina pāmira, kha chili pastor wui atam chikang na. Arui zingrui Bible text akhum khani eina pāngarumsa. Chānsam kapiksang 22 tuichā 6. Proverbs chapter 22 verse 6. Naona zatvaran apong chi tamchitheilu, ana kharar tharan chiwui eina mapākthuimara. Kakhaneli, Romnao kapiksang 12 tuichā 2, Romans chapter 12 verse 2. Okathuiwui khangachāli mangarumhaialu, kha nathumwui ning chi onchang ngasaklu, chieina nathumna Varewui ningkachāng kaphā ningyāng, pungkaphā kala kakashung chi khikhala da theipaira. Hi Varewui tuina. Hikathā khamathā atam khamiya Vare chili ithum saikora ningshisei. Kathei tangwan eina, aruiwui khangatei kachungkha khaleng kajaili khani hāngkei. Arui samphangda khalei hithāda mirinli khanishida ithum samphangluimara. Akhanei, kakhanevana, ithumna sākahai chi hi, kala ithumna sākahai chithāda sāvāshungakha ithum kali vāzangngaorei kaji maramli matuktiki zaoda, arui atam hi ngateilāk kahai atamna kaji hi hāngkhangaina. Ithum ringvā phalapai, okthuivā phalapai, kasāngkala vā phalapai, kashinao okthuilapai, matheimana, kha arui kaho hi ithumli masamphangluimara. Akha, kakhanepana shokkahai chi yanglaga, hithāda sāvāshungmeiakha ithum kali vāura kaji chi yangki, chi sāhaokida saklāk kahai atamna kaji hāngkhangaina. Youth pa chili pastor na ngasanlaga, hi chāmeira kaji alungli ashili singngasakda khaleina. Ina youth wui kathānbingli atam hi saklākhaoda, kala lairik chi pākhuilaga, hi kahāng tarākha sāphalungra kaji alungli khangasan tharan, mathānthut kapai eina program khayang milaga, mayākhami chiwui vāngla ringphāya, ningshiya. Saklāk kahai atam sāhaokida recording la khuilaga, chungmeidalila ngayaongasakngaida khaleina, kala shirok atam rākhala ngayaomilaga, ithumwui naongarā vākhangaibingli khalap khuikhavai sāki kaji ot ngarut akhana kaji hi hāngkhangai kasāna. Tangkhul Theological Association, TTA hi Varivarāwui tuili khi hāngngailei khala, ithumli chitheida, ithum chitheikhuida, ithum chili ringkhavā hi athumwui ot ngarutna. Ila Bible katamnao kasāda i chiwui member na, iwui otna. Theikhuida, chiwui alungli zatda khalei atamli, aja ngateihāngkahaiakha, ithumwui alungli rāzanghai atamli tharan, ithumwui shimli ungkahaiakha, ithumwui tangli ungzanghaiakha, ithumwui church li rākahaiakha, ithum kali vāura khala kaji hi saklāk eina hāngkhamathina, lairik kapimihaokida, china maram sālaga, arui hili ithum chi yangrumphai sāsa kaji hi hāngkhangai kasāna. Phanit mayonkahai hi awonwui phanit sāhaoda, ithumwui mirin eina, ithumna Bible li, ithumna khokharumli laa sāda khaleili, ithumli chānjam sālaga, ithumli theingasakda khalei, tamkhuingasakda khalei, theikhuingasakda khalei, shikhuingasakda khalei hi katongda zanga. Ara awonwui phanit chili mathāranglaga, ithumwui khamathukli Varivarāna awon chili kayākha sakthat khuikhala kaji theilaga, awon chili kayākha sakthat khuiakha, ithumwui mirinli kayākha sakmeida khuida leira khala kajiva hina. Hithākha awon chiwui phanit chi vāya jilaga, awon chi mathālāka, kha awon chili mathākhamei chi ithumna, kha ithumvana awonwui khamathā chi vāyanglaga ithumwui mirin chili shoihaira jilaga, ithum hi kayākha kashimān sāra khala. Phasāli manglāna ritmeikhara. Ithumwui mirin chili leida khaleina. Laali khayang eina, laa kathum eina yangsa, laa kathum chi katonga mapāluimara, kha arui matuida khaleili, ithumna khamathukli mathukphāmeikhavai, laa kathum eina ina yangrumngaiya. Ithumwui khokharum laali, 97 kathā chili yangakha, chiwui verse 2 chiwui chili, kala chiwui verse 3 chili yangakha, thingnā rahā awonbingnala soi, mashan kharar iwui tungli somi kadangda. Kha thingnā rahā awonbingnala nguihuk eina, matek chim eina, shonda, onda, ithumli Varivarā khipākhala chi athum eina ithumli chithei chili hāngda khalei kasāna. Manglā makazanga a chinala, awui kasā khavā chili phaningshapakha, ithumna kathāda ithumwui kasā khavā chili maraira, ching irila. Khayang chi china. 93 chili, khokharum laawui 93 chili khayang atamli, Sharonwui own tissue chili khayang atam tharan, ina yangmeikha katihai pātaithukei. Khamashung, tharkhamathengwui khamathā, Varewui leikashi, kathem awor, apam kupda iwui eina theingasak. Kathā? Varivarāwui leikashi, Varivarāwui kathem, na khavā apam kachivali, nawui eina theivi ka. Na vālaga okathui khangachā chili vākhangapam mavāti, masāli kala. Chi paiphunglaga verse kakhane chili tāpāmei, tāpālui kaji eina, mathāmeikap kajiya awonlila phāmei. Ithumna hāngai, Lily hi mashon chi eina onda khalei awon chi unique sālākai, a maningla katei maleiluinei, chiwuivang eina saklāk eina state nala mayāmilaga saklāk eina yapni chi sādam yonda khaleinei. Kakhanang kachot manglā saikorali nana raimida ning mathān ngasaklui. Mirin shānkhuilaga, sāran sālaga, vāran vālaga, ringran ringlaga, okthuiran okthuilaga, nganingranli nganinglaga, kāranli kālaga, tāranli tālaga, ungranli unglaga, vāranli vālaga ringakha, kakhanang kachot kharai kwan samang ji hāngda khalei. Ithumwui shirok mayon kahai chili, ithumwui vang khi ngasāli khala chi ithum yangpai sā, ithumwui mirin khi chili lei, laa ithumwui check sakta hāngai. Ara, Khokharum laali 133 chili khayang eina, 133 chili khayang eina, luili khalei thimrawonli phaninglu, luila mavā, kazailila masingmana, kashak kazā khangavai mavātmana, Solomon athumwui thāda mangavai thukmana, chithākha nali kayākha sakmeida phaningra. Awon chili kayākha sakta sāmi jiakha, nawui mirinli kayākha sakta sāmira khala, hiva chili hāngda khaleiva hi ithum shākhuida rāsai. Chitheida khalei khamathāva chili vālaga, mavāngasakngai apam chili mavāla, masāngasakngai ot chi makasā chili phākhamei maleimanei. Ithumwui vākhangai vāli maningla, ithumna vākhangaiva chili vālaga, ithum okthuikhavai sāsei kaji hāngkhangai kasānei. Ishi 30 tangwon chi phāksing sai. Baptist Churches Forum phāksing sālaga, Ung Tangkhul Region wui CEO na kahāng athei yar akha, ina tuipeng akha, arui nathumli hāngngai. Ina, Varena khami atamli, Ung Tangkhul Region hili ina kazingda khalei jaoda, i ungvā sāda ina shānmai. Bakshi ground lila i tai. Bakshi ground li hailāklaga, ara juri Phangleiwui range li leida khaleiya, Zorzang chili, DJ kathā hailaga, khanuithotbing, won ngapao sālaga, pheichak sālaga, ngaronglaga, kazing kathang chi theilaga, uknang lāka kaji hi ana hāng. Ana awui theikakhui chi hānghailaga, next year ojā ngarābing, Jesuit hanabi, nawuili nawui member, Vareshi akha sāda, Manglā Kathara china haichipen mihaowa da, Manglā china mathuk ngasakhailaga, pheichak rākasā, dance rākasā, nawui church li mazang khala, the question ngasā chi malung yinge. Kachungkha matheikhuimanei, teomeikha kathei ngachai chili, shirok chili vālaga, kashan chon masangla, ngalei chili ngareo kapaklaga, ngapum rollaga sāpamda khalei. Masotnaobingna theikapai chili, phone eina yangkapai chili, sangmeoda yu phone chieina theikakhuinei. Nawui chi maningla kateiyakha leikhui, maripnaida, kachikathā mili, garili kharang sangkahai kathāla zateida hānge. Shanao mangpai, mayarnao mangpai, mayarnao mangpai, shanao mangpai, chieina kahāngva maningla, ka kharang sangkahaiva chi shanaonei da hānge. Da ithum mirin chili ringda khalei kasānei. Ara, aton nang shirokli, laa ungsāli laa kachungkha ungsākahai ngachai chili, DDA na ithumli ningkham phalungki kaji, ithumwui arongli mazang sāthungki kaji, hāngda khalei chi ithum yangngarumpai sāusei. Unghai kachungkha ngachai chili, Europe kaji band hi akhanei. Asheena khi sākhala jiakha, glam rock hi athumna kasānei. Shepshi ni glam rock kajinei. Inala, teokha Tangkhulbingna theipaipai da atam khamilaga, munlāk eina kapā atam chitharan, glam rock kaji khikhala chieina, laa sakli ngateithui kahai. Shanvai, chonvai, mina khangavai, khangachā thāda makhangavai. Chili hāngda khalei kasānei. Nathumla theikhuida leira, katheila zangda leira, makatheila zangda leira. Mina khangavai thāda makhangavai, shanvai, chonvai ngavaithui kahai. Mina kasā thāda makasā, mi khangachāwui laa sak eina ngateithuida sāthui kahaiya. Chili hāngda sānei. Hithāhaiakha, ithum kali vaora. Kakhaneli, Inner Sanctum kaji band akha ungai. Inner Sanctum kaji band hina ungsāda khalei hi, Satanism, Chipili masot khaniwui otsak chi, laa sak chi, laa hi athumna ungsānei. Vareshi akha sālaga, Chipili masotmida, masotmi zatda, shidon vāda, khāngkāda, katomda, vākāng khuikhuida, vāpok khuida, shimli khungailaga, churchli khungailaga, ithum chithāda ringvāmi java, ithumwui mirin chi kali vātangri khala kaji hi hāngngainei. Chiwui vang eina, laa sālala, phap tālāk kahaiya, ithumli tampailāk kahaiya, akachang hi theikhangasaka, khokharum laali pākahai kathā laa chi sāda, love song sāsālala, rock sāsālala, khangachā eina ngateithui kahai maningla, mi akha sāda miwui thāda khangavai, mi akha sāda miwui thāda laa kasā, kala okathuina reisangda sāi kasālala, ithum mareisangngao kida, ithumwui alungli, chikathā china, akahur china, ithumli ningzang khangasak, influence ungsā khangasak chi darkar sālākei. Europe, Inner Sanctum chi, chinei chi. Kha perversion kathāli, gore kathāli focus sāthuiya. Perversion kala gore kathā kajili kahāng atam tharan, athumna katomda khalei, athumwui laa china katomda khalei hi khili katom khala chieina, sākathat, rekkakharek, khangachā chi eina makhaithui kahai, or ithum Tangkhulwui khamashing meida hāngsa chiakha phaithui kahai. Vāki kajili mavāla, atazan chili mangatarla, ngateithui kahai chili hāngsānei. Chiwui vang eina, ithumwui alungli, sākathat, rekkakharek, phaikathui, hikathā hi shokpapamda lei, makashok khamani. Khamashāmeida apam yaoda, sākapai thāda, ngashan thāda, vāthuihaona je, ithumwui mirin, ithumwui Vareshi akha khangasā hi kali vātangri khala kaji hi, ithum theiriplaga, nganingkariplaga, ithumla mavā, athumlila mavāngasak, kala ithumwui naongarābing, arāzābing, khon kashonbing, shākapaibing saikorali shāngasaklaga, ithum nganingkada, sāmathākhuiripda, ngatangkakhui hi darkar sāi kaji hi hāngngailāk haowei. Sākathat, rekkakharek, phaikathui. Chi God's lip passion ni. Ara, pen akha rāluida khaleipa hili, khangama khangshaowui eina ashee katāli, kakatom kathāli, sangser kahaina. Ha? Ithumwui gore, perversion, chieina, sākathat, rekkakharek, phaikathui, khangama khangshaowui eina ashee katāli, kakatom. Ithumwui naongarābing khi shokmayao khala kaji hi, da sākahaiya chi china. Ara khanaowali, Bombay Vikings hi, asheena kasā hi, athumva athumwui Vareli masot khami eina haophokna. Ithumwui vang athumwui chi Vare kachang maningmana, kha athumva chili Varena da athum khorumhaokida, athumva athumwui Vare chili khokharum eina haophokna. Ithumna hānglu, chithākha, ithumwui vāda khalei jingnala, athumna hāngda khalei jing horkada leida khui. Ara, athumna kathāda haophokra kaji atam tharan, athumwui sāda khalei hi, athumna khangakao hi, petition thākasang. Petition thākasangna chieina, ara athumna sāhaokida khaleiya ot mangā chiwui vang, ot chi kupsang shapkhavai, Nana makaphā pangshap china ngaphamrākhuimida, makaphā otsak chi sāshok uga da khangakaowa otsakna. Athumwui tui chi kathara pam hina matamra. Chiwui vang eina tuiyār horsakta nimshik chi. Ha? Chiwui vang eina, chikathā makathara pangshap china ngaphamchirākhuilaga chi zanghailaga, chithāda vāya kha kathāwui sāpaimara. Chiwui vang eina, shirok kaji hi government program policy sāhaoda, ithumna vālaga, ithumna mathingrar sālala, ithumna maka, ithum chiwui victim mang sāmana. Ithum maka, program chi mathingrar sālala, program chi ithumna makhuimiakha, chiwui sākazat chi ithum mazangmana chi ha, shamlap eina chi hāngngai sāna. Shanvai tonvai khangachaina makhangavai, lāsat khangachaina makasā, chibingli ngapham khami, chibingli masot khami, rek kakarek, sākazat, makhei kathui, kala khangama khangashao eina ashee katāli kakatoma laa sāda khalei chili ithumwui naongarāla chili vāzanglaga chiwui eina unghaina. Saklāk kahai otna. Kala arui lastly Bombay Bible sui hāngda khalei hi, athumna ithumna hālilu jida da athumna kavao chi, makathara pangshap china athumna sākida khalei ot manga chi, makhamathā ot manga chi ungshungkhavai, makhamathā pangshap chi hosanglaga ot manga haophok khui. Kachiwui arung chili ithumwui naongarā vāzangphaiakha, ithum kali vāringkhala kaji hi ithum saklāk eina kathei darkar sai kaji hi hāngkhangai kasāna. Ara, hāngdi chi hāngserhailaga, ithum hiwui eina, hikathā hi nganingkhamaphungra, hikathā hi manganingkhamakha khi rāshokrar khala da hi, tuikupli tākahāng, tuikupli tākahāng atam tharan, perversion kathāna kuinamda khalei, kor kathāna kuinamda khalei, kala violence sālāk kahaiya environment na kuinamda khaleiya mibing chiwui shan chili yangkhavā atam tharan, athumbing hi ngashang kashi, ngayur kashi, ngashak kashi, kala tātam tāram kahai, chingri kahai maleila, khangama khangashaona kapuiya community ngasāthuihaowa kaji hi, finding chi report li, tuikupli chithāda hāngsangna. Chiwui vang eina, aja ithum rālaga shākhuilaga tāngkahai maningla, kha ithumwui ningli kizanghailaga, phari kapaila phari hailaga, rārāda khalei atamli, ithumwui ningli, hikathā ngashan hi namkui namkhavai, rek kakarek, sākazat, phei kathui, khangama khangashao eina ashee katā, makaphā pangshapna mungkahai, niwui lāsat eina ngathei kathui, niwui khangavaiya shanvai tonvai eina ngatheida ngavai tui kahai, kathā hina maka marākhui namkhavai, ithum nganingkhamaphungra, kala nganingkhamaphungra kaji hi saklāk eina kahāngna. Leikashiyabing, Khristawui mai yangda, kala awui khon shāda, ithum awui kahāng nganāda, ithumwui mirin ningkachāng leisālala horhailaga, ana sālu kajipa chi ithum sākhavai, ali pangshap pokha, ana makatlāk rāmira kaji hi ithum mamalaisa. Khuingatok khuimaramli, katheibingwui tui eina kahāng atam tharan, ningli ek sangkahaiya amei hi shimit chilākda kaji tuiyār akha ngavai. Mental image cannot be erased kaji tuiyār akha ngavai. Ithumwui naongarā, khuingatok machingshap atamli, sangkhanghi kachungkha sangda khalei atam hili, masangkhanghi china rāsang kahai atam tharan, ithum khuinarok tai paishina. Kashā thākha, class 8 kathāwui naoshinaobingla, khanganuiya naobing chila sātung sāpa, kasā kathei samphangda hānga. Da chi kahāng sāna. Ara, laali hāngda khalei chili ithum yangngaira, Didiyana sākahai chili khi kasā khala, kala chithāda vāshungmeiakha kali vāzangrara da Didiyana kahāng chili ithum theira, ara pākahaiya Bible verse chili ungzangrasa ithum. Bible pāmivana khani paira. Arui ithumna yangkhangai hi verse kathum yangkhangai sāna. Khareli First Corinth chapter 10 wui verse 13 chi yangkhangai sāna. Ithumli rai, kasui rai, chāngkheng rai. Maphungkharar marāmana, ngateihāngkahai marāmana, mayamshokkhararla marāmana. Chiwui vang eina, morei lungli okathuina da maram sāda, okathuina da hina maram sālaga, excuse phākhuilaga, okathui kachangda, kazingram maningkachanglaga, thangkha lei, kasao rik lei, ichi thao ichila maninglaga, thāda vāyangsa chi manda, kaji kathā chi haisāhailaga, ithumna sāphalungki kaji pāva, Varewui tuina hāngda khalei pā hi nganālaga, kasui kharā atam tharan, tātungkahai pā maningla, kasui kharā hi khangachāna da phap katā hi khamataina. Phap katā hi tākhuiya phunglaga, kakhaneli sāki da khalei pā hiva, Varewui ningkatong chili yangkakā hi kakhanena. Kala kakathuma leiva, Varewui ningkatong chili yangvā haowa da, ana yamshokmihai apong ngarankhami chi khuiphungda, kasui rāsālala, kasui chili marā matātungla, kasui china yamshokpaiya kaji hi, Varewui tuina kahāngna, Jishunala sāchipai kahaina. Verse khare chi china. Verse kakhane pāli, Chānjam 22 wui 6 chili hāngda khalei pāva, nao nganuilaga ana zatran tamchitheilu, ana khar chitharan chiwui eina mayāmara da hāngda khalei hi, tamkhamiwui kankhanāli hāngda khaleina. Tamkhamiwui kankhanāli hāngda khaleina. Tammihaowa da akachang chi tammikahai tharan, ana zatran chili zathaora. Tammihaowa da akachang chi matammithula, ana mazatran chili zathaora. Chiwui vang eina tamkhami hi very important kaji chi, chili hāngda khalei kasāna. Tammilu da kahāng sāda tammihaiakha, tammilu da kahāng sāda tammingai pā matammila, tammikhami pā chi tammihaiakha, nana mirinwui vang ngaranzanghai kathāna. Nana mi akhawui mirin sāmihai china maram sālaga, na rarhaowa da ngazanhai atam tharan, nana sāmihaiya china nawui mirinli khangkhuimira, chili hāngda khalei verse na. Ithum Varewui khon sāda chithāda ringphai sāsa. Romans chapter 12 wui verse 2 li yangsa. Okathuiwui khangachā chili pangrumhaialu, kha nathumwui ning onchang onhaolu, chitharan nathumna Varewui khamashung, kakashung chi khikhala kaji theipaira kaji hi, hili sakkhamei tui maleiluimana. Hili hāngda khalei hi, Varewui ningkachāng kasā chili chungkhamei maleiluimana. Varewui ningkachāng kasā chili pāngdam kapai maleiluimana. Varewui ningkachāng kasā chili ringkaphā, ningyāng kahung kapen, ningkakalen, ningkhanganung chili langkhamei, katei eina khikha eina mangthuipaimana kaji chili, chili hāngda khaleina. Shirok kapaira, vāla kongvaira. Ithumwui Varivara mirin kaji khaniya Varivarana. Shirok kathā china mirin kaji mi china, shirok kathā china mirin shitsangmi china. Varewui ningkachāng chi sāsa. Varewui ningkachāngda kahāng atam tharan, makaphāli khangsungli kahāngna. Ithumli Varewui nao sāhaoda, ithumna mapung phāda ringkhavai kasā chili, ithumli mungshung khavai atam chida shikuda. Ithum chiwui vang eina khamai sāda mavaila, kha ithum ngasung phungra. Kala ithum atam atamli ngasungmamānda, Vareli pangshap shiwunmi khavai, ithumwui mirin ana ruikhuimiluishit khavai, ana samthāmiluishit khavai, ithum makaolaga, ithum mirin mingakha, khamashunga, kakashunga, kala akachanga, khipākhawui maningla Varewui chitheida mapung kaphā sāra kaji hāngkhangaina. Saklāk kahaiya, sinā lila, lupā lila chungkhamei, manglā ngatangkhui kapai, mirin mashungkhui kapai, kala ithum mirin, chuimeida kākapaiya tui, saklāk eina pamting kahai hi, shākhuilaga tangkahai maningla, munlāk eina, thuklāk eina, kuplāk eina machuklaga, nawui vang khikhala chi khuilaga, rāda khaleina sāshoklāklu. Nganākida khalei nathum bingli la hāngngainei, saklāk haokida, iwui kasā chi khuilaga, ngazin hi manam kasā sālala, nathumli rāshung phai jihaokida saklāk eina nganāmida khalei hi, saklāk eina kakhuimilāklu kaji hānglaga, i hi sanghaoki. Pastor na shilok wui context eina aruihon atam, khamashung khamui maphākhui atam hili, Vareshinao akha sāda kathāda zatvāra khala kaji hi machuklāk eina, mathālāk eina machuklaga zatvākhavai sāsa. Khangachā hi, khangachāng laa hi, KL number 44, Guide Me, O Thou hi sāra, kala khangachāng seihā hi, ishi Associate Pastor Matingmina sāmiya. Saikorana KL number 44 hi nganingkālaga sāmisa. Matui khamiya chi Varivarānanei. Ithumwui ringda khalei mirin, ayāla theida, azala theida, akhamala theida, china phāmeira da matui khaminei. Chiwui vang ningshilāk hairei. Khanā kakā avāva sāda shākhuihaira, shālaga tangkahai maningla, phaning kachung yanglaga, nawui tui chili apam chikāda, mirinli zizangda, ringkashok khami avāva ngasāngasakmilu. Ara, ithumwui khokharum kaphāva ithumli chomida shitlu, haptali changdara, Varivarāna leiya mangangmanei, nawui chingri kahai china, mungmida, thanmida, tharmida, hapta hili, leikashiya, member saikora, shitkasanga kangum saikora, nawui azak khuida saida khalei saikora, nawui ningkachānga ot sākashok khami avāva ngasāranu. Saikora hiwui vang, ithumwui mirinli, phaning khamiya, machuk khamiya, khui khamiya, ngatang khamiya, Jishuwui mingli, seihā kasānei. Amen.